Ba ana laci. Agora ami iha dalan ona atu bá tau ai-funan. Ami hein loraik maun sira, biin sira mai husi Lospalos kota mak ami foin bá, ami hela fó. Halo, guys. Dalan lai ne'e, guys. Agora ita to'o hela tiha ona, fatin kapás loos. Uhul. Ha. Boa tarde, avó. Boa tarde, avó sira. Beijinhos pra mim, sira, é? Maun boot mak ne'e ona. Mana boot mak sei ne'e ona. Maun boot, mana boot hatais par mut-mutin hotu. Amá mak sei ne'e ona. Tia mak sei ne'e ona. Si Vike ke to'o ne'e ne'e. Oi, nia toba. Oi, nia toba. Malah Cina lagi. Imi balu-balu ne'e mai tan ne'e Supermi dap sal sana karik. Imi oin bá tiha ona fatin tolu, fatin hira kedas ne'e, pasti imi harap sal to baru ke. Ih, kolega sira ne'e haree, haree coklat ne'e. Aí tá, pai, pai, até uma que tá foi bem. Pai, pai. Não, não, qual foi, né? Bukan, bukan, terus, tak. Amá de'it sa ne'e. Sipi de'it sa ne'e. Amá hela de'it tora. Ai bula kana. Ih, dodok. Balik ne'e to, ba sa. Be, nenek putra barak. Ne'e avó. Apá nia apá? Avó mana? Oh, ne'ebé, ne'ebá ne'e avó, ne'e avó, ne'e avó. Tuur ha'u tak mana balik ne'e, cene ne'e. Ne'ebá ne'e Dinarte. Mike, nusa o? Valen. Lai. Sain, o han uluk ona ka? Ka o fó tiha ona o han? Eh, ka fó tiha ona. O fó tiha ona ba ka lae? Fó tiha ona, entaun loos. Ita sunu tiha. Ya na, fadik na. Ha, ha, fó tiha uluk lai mak han. Reza tiha mak han, ne'e la'ós agora han, kita tidak ya. Balu hein de'it ona sa. Reza lalais ona para ita han dap sal ne'e ona. Ne'e avó de'it, avó Nora ne'e to? Avó Nora. Avó Nora. Avó Nora. Aumenta ta. Avó Nora. Ne'e avó mana nia amá to? Ne'e avó mana nia amá. Avó mana nia amá. Nora. Clara. Ne'e rota boot. Imi-nia laran ne'e dehan ona. Kolega ida-ne'e han uluk ona ne'e ida-ne'e. Kolega dodok liu. Tani. Ih, Tani. Ne'e, uza ida-ne'e, Tani. Eh, untuk pas rekam ne'e, prank sira ne'e ya. Kolega ne'e toba. Nih, pertama. Nia, ai, nia be rekam fali avó sira. Ai, nia dehan rekam avó sira. Rekam avó sira ka? Nia rekam. Ne'e ka? GoPro hira mak ne'e? Hah? 8. Usada muntu ne'e be. Avó sira mak foti karik. Janganlah. Baru ambil kena bade. Baru ambil ke dia, ha'u ambil ke dia, dia perbe. Biin boot ne'e foti reza de'it. Ne'e reza tersu dia. Dia foti reza. Ah, nomor. Pai, Filho, Espírito Santo. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Descansa em paz. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Tá bom, eu tô falando. Bonito, bonito na mama, karak neto. Bonito na mama, karak neto. Sura kamai la tawa thai micha ne. Kar tawa lelo re tani. Wow, gostu ne'e ne'e kera. Ne'e Idalina sira mak han hotu ona karik. Ya, ya, de fai rau me, fai na mamin. Tukir, tukir, gostu, gostu, gostu. Han, guys. Han, guys. Han, guys, han, guys. Ya, dia orang puru pada. Hana, hana. Ne'e ami hadau malu de'it ne'e. Ne'e oin bibi ida. Hamutuk ho etu, ho masin, ho sesirta. Horibainrua bá Tesami, agora Bindoli mai tefali soru. Halo. Ha, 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 be. Tukir ne'e. Bindoli han tukir. Obrigada. Mais um. Imi gosta ka? Hadomi. Ha'u-nia ida, anti nia ida. Leite lemon ne'e ida de'it. Halo, baby. Agora keras, agora keras. Ne'e, ha'u-nia kuñada dehan bainhira mak pasiar. Nia haree ha'u-nia kareta be, nia dehan bainhira mak pasiar. Orsida keras. Mama ye. Afaro neila pala pala nan rega modo ona. Fa video faina aya teno pe. Afar ita rega modo. Ena torcha komen ne mancha ha. Ena lei mini ken no even lohai. Nami antu pur ni tana. Ana, nami, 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 nami. Oh. Ina lata na rama mana pala. Depois, ala nun emancha neila, kolega emancha. En ratanula, palula nau nere, nere, hinta enal tailu ila. Karar tali emancha ini. Ya tapi anu pe. Iba ana. Iba ala. Iba mama nere mo he. Ana uner nere lu kutantai. Mantap kawan. Ama dia, ama maksudnya. Tapi lah. Mate kala. Depois unya yang China le no even tai ne, ibia lo imo chorio tahi ne ita. Obrigado. Ai, amá nia reaksi ba imi-nia komen mak ne'e, guys. Se imi hakarak amá kontinua atu halo reaksi ba imi-nia komen karik, imi bele komen iha kraik.